Ik'ti' ey skuyb'anil. No' tx'i' yetoj naj wa'nem lob'e. Yet yey k'ualilal, swa'ne jun lob'e jun naj winaj yin sb'i jun swatx'il anima, k'al yetoj eb' yikan. Katu' yawten no' tx'i' naj junxa yet ek'umal. Oj ach jul low yet yey k'ualil wetoj b'ey na. Xhi no' tet. Katu' kaw chi tzala no' tx'i' awteb'il tu' yet yapni okoj. Ok tukan yilon jun mimej lo' chi ok tu', katu' yaloni. Kaw wetxa ye an. Oj in lowal yin watx' an, kaw oj in sipne in b'a an, yuxan man oj wab' wail yekaloj wu an. Yet lalan yek' yin snab'al, kaw chi smeob'tene sne', k'ichan tol kaw ootajb'il xa'al, asan xin, yet yilletej yu naj wa'nem lob'e yet chi ek' joyjon junjun taj pak', saq'ontej naj yajan katu' ma k'al sna'ne naj sq'ojon eltoj yul ventana. Wal yel yaw no' tx'i' tu' yet sq'ojle eltoj. Yillen eltej sb'a yetoj wanxa no' tx'i' yul b'e, sq'anlen no' ti' tet jantaj tzetal xalo' b'ey jun q'in tu'. Tol x'ek'b'antoj in low an, yuxan k'amxa chin nacha b'eytu' x'eloktej an. Xhi. Kuyb'anile chi ya'kan e on. K'am chawa' ok ja nab'al yin tzet chi yalte wanoj ma txekel e ach, tatol man yet oj.